Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ne fakahoko e fakamanatuaga aho kautau ha Niue, mo e liu manatu ai e tau toa he motu ne tuku lele e tau moui ke he tau felakutaki he lalolagi. Kua lali ai e Komiti Hakahaka ke he tau matafakatufono, ke moua e tau manatu mai he tau tagata, ke lata mo e fakatufono fakalatalata ma e takatakaimotu, ke maeke ke liuaki e hokotaki ke he Fono Ekepule. Kua hoko atu ai ke he tau feua ke toluaki ma e magahala pelē kilikiki he tau taane, ai nākai hokotia, po ke fakaoti fakamitaki falu tau feua, ha kua tō lahi e uha. Ko e pogipogi Aho Faiumu ne kua tolo atu ai e tau tagata ma e fakamanatuaga aho kautau, tuga fa mahani ki ai he aho 25 ia Apelila, ke he maka kautau he motu ne toka atu ai i Alofi. Ko e tau nei ne kua mua atu e mahuiga, ha kua tū ai 100 tau tali mai he hoko atu ai e tau kautau ha New Zealand mo Australia, ke he tau felakutaki fakamua he lalolagi ki Kalipoli. Kua eke e aho nei mo taha mahuiga ke lata mo Niue, ha kua hohoko atu ai e toko 150 e tagata Niue, ne kua taui ai e ole ha Peritania Lahi ke lagomatai atu ke he tau felakutaki he lalolagi. Kua hohoko atu ai e tau hukui mai he tau matakau Girls mo e Boys Brigade he Ekalesia Kerisiano Niue ke foleni, pihia foki mo e matakau he tau leoleo, tuga ne kua fa mahani ki ai. Ko e hukui Palemia, ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli, ne kua maeke ke fakakite manatu ke he haana fakamatalaaga, ke he mahuiga he fakamanatuaga nei ma e motu mo Niue, pihia foki mo e tau fakafetuiaga mo Niu Silani. Tau momoui kua foaki, ke lata mo e higoa ha Niue. Niue nei, kia manatu tumau e tautolu a lautolu ia ne kua foaki e tau momoui. Ane mai kua nākai, ai iloa e tautolu, po ke pehē nei nakai a tautolu he magaaho nei. Tō e laā he mapualagi, hake mai ke he pogipogi, to manatu tumau e tautolu a lautolu. Ko e hukui ha Niu Silani, ko e Lilifu Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko Ross Ardern, ne fakakite ai e ia falu tau fakatino ke he haana fakamatalaaga, mo e falu tau tala hagaao ia ke he tau kautau ha Niu Silani. Ko laua ne kua tuku atu ai e lilifu ke totou e tau higoa he tau kautau, ko Jordan Heka mo Hagen Siosikefu. Kua kitia ke he tau nei foki e mahuiga he tau aho pehē nei ke he atuhau ne tutupu hake. Kua maeke ke he taha e hukui mai he tau fanau aoga tokoluga ko Ashley Pihigia, ne kua taute e taha fakamatalaaga, mo e taha hukui foki he tau fanau aoga ikiiki ko Gabriel Tuhipa, ne kua fakamatala hagaao ia ke he tau tupuna ne kua o atu ai ke he tau. Futi hake ai he tau hukui mai he Girls Brigade mo Boys Brigade e tau matini ha Niue, New Zealand mo Australia, to tuku atu ai ke he matakau he tau leoleo ke fakapā fana. Kua tuku atu foki ke he tau hukui magafaoa, ke o atu ai mo e tuku ai e tau keu ke he maka kautau, to fakaoti e fakaholoaga fakamua ma e aho. Ko e talahauaga mai he matakau hukui tau kautau, kua amanaki ai ke fakahoko e taha fakamanatuaga pauaki ke lata mo e tau kautau ha Niue, ke he mahina ha Oketopa he tau nei. Ko e magaaho nei, hane fai gahua e Komiti Hakahaka Fakatufono Tohi he Fono Ekepule, ke moua e tau talahauaga he tau tagata ke he matafakatufono fakalatalata he takatakaimotu 2015. Kua fitā ni e tuku atu e matafakatufono fakalatalata nei ke he fonoaga he tau lilifu he Fono Ekepule, ke he aho 25 ia Mati, mo e tuku atu ai ke moua e tau manatu fakalaulahi ki ai, to liuaki atu ai ke he Fono Ekepule ke fakamooli. Iloa mai kua ua tuai e fono ne kua fakahoko ai ke moua e tau manatu mo e tau fakamaamaaga ke he mahuiga he matafakatufono fakalatalata nei. Ke lahi fiafia ha kua tokologa mai a lautolu e tau matakau ne hukui e tau matakau ha tautolu he motu, mo e ia mai a lautolu mo e fakakite e tau manatu hagaao ia ke he takatakaimotu ha tautolu, tuga nei kua hiki tai e amaamanaki ke fai hikiaga ke he tau lā matafakatufono fakalatalata nei, ke lata ia mo e takatakai motu ha tautolu. Loga e tau puhala he mogonei ne kua onoono ki ai, ti ko e faahi gahua, ka fakaaoga e lautolu e tau puhala ia. Kaeke kua ai hagahaga mitaki e tau puhala he tau tagata ne fakaaoga e lautolu, ha i ai mo e tau puhala nei he faahi gahua ke fakahala. Ai ko e lali ke fakahala a lautolu, ka e puipui, ke pehē ke ua liu a lautolu ke taute pihia. Ti ha i ai e tau matafakatufono pehē nai ne kua tuku ai, ke fakaaoga ai he tau tagata gahua, ke fakamalolō aki e ha lautolu a tau puhala ke gahua, ke lata ia mo e tau matafakatufono. Ko e matafakatufono fakalatalata nei ne kua fakatutala ki ai, amanaki ke hukui ai e matafakatufono takatakai motu, ne kua talaga ai mo e fakamooli he tau 2003, ne kua fakatū ai foki e faahi gahua takatakai motu. Pehē mai a Kupa Magatogia, kua onoono fakahokulo a lautolu ke mailoga he tau tagata falu tau mena ne kua manako ke lalafi ki ai, ne kua lata foki ke moua e agaaga kau fakalataha. Ke gahua a lautolu, tuga ia kaeke pehē ko e fakatai, he fakapapālagi ko e tau leo kua logona, po ke tau ahua kona, ne moua mai ka tugi e tau hui motokā. Ko e tau mena pihia, ka onoono ki ai e tau matafakatufono nei, ke fakagahua he tau tagata ke tala age he tau tagata ne taute e tau gahua ke ua taute, ha ko e tau falu puhala ka hagahaga kelea, nākai ni ke he tau momoui he tau tagata, ka e pihia foki ke he takatakai motu ha tautolu, ko e tau akau, ko e vai, loga lahi e tau mena ne kua fita he tuku tei ke he magaaho nei, ke fakamalolō aki e matafakatufono ia, ke fakagahua he tau tagata gahua ha tautolu. Kua mailoga lahi tuai he komiti e tau faahi gahua he fakatufono. Tuga ia hagaao ia ke he vai, ha ha i ai a lautolu kehekehe mai he tau faahi gahua. Faahi gahua fonua, faahi ke he vai, faahi he Public Works. Kua fita tuai he mailoga he komiti, mo e tau puhala ke fakagahua he tau matakau nei, ke gahua auloa a lautolu. Ko e mena nei ne ole he komiti ke he tau tagata ha tautolu, mua atu ki a lautolu e tau faahi gahua he fakatufono, ke gahua auloa a lautolu, mo e lali ke moua taha matutakiaga, mo e taha maamaaga ke he tau matafakatufono, mo ko hai ka fakagahua. Ha ko e mena tokotolu tei ka ha ia mo ia e matakau e tau faahi gahua pihia, ti fa ō a tautolu ke fetuku aki falu magaaho he tau tagata ha tautolu, ka kua lata ke gahua auloa, mo e fifili a lautolu ko hai. Ka pehē ha i ai ni ka ha mo ia matafakatufono ia kua lata tonu ke fifili a lautolu mo e ko e faahi gahua ia, ke fakagahua e matafakatufono ia. Ti ko e lali ke fakamafana e tau tagata ha tautolu, mo e tuku age e tau puhala pihia, ke mailoga e lautolu ke gahua auloa, ke moua e matutakiaga ke he fakaaogaaga he tau matafakatufono ia. Kua manako ke liu kitekite atu ke he matafakatufono nei, ke fakahui mo e kitia, kua lalafi atu foki falu tau fakatokaaga ki loto. Maeke agaia foki ni he talahau e lautolu e tau tagata, ke fai manatu po ke fakakiteaga, ke tuku atu ai ke he komiti to pā mo e fakaoti ai ke he magaaho tupou lā he aho Tuloto, aho 30 ia Apelila. Ko e fakatokaaga he komiti hakahaka fakatufono tohi he Fono Ekepule, ke taute e hokotaki mo e liuaki atu ai ke he Fono Ekepule ke he mahina ha Iulai. Ko e magaaho he aho Faiumu ne kua fakahoko ai e tau feua kilikiki ke tolu aki he magahala kilikiki he tau tagata taane ma e tau nei. Lima e malē ne kua fakaaoga ai ke lata mo e tau feua ti taha e matakau, ko Alofi, ne nākai pelē ai ke he aho ia. Ko e feua ke he loto malē i Mutalau ne tā mua e maaga ha Makefu, 153 e ola katoa. Okioki fakakū mo e tā e matakau ha Tamakautoga Togulu, mo e moua e ola ha lautolu 161, kautū ai a Tamakautoga. Ke he malē ha Hakupu, tā mua e matakau ha Hikutavake Toi, mo e moua e lautolu 88 e ola katoa, okioki fakakū ai mo e tutuli ai he maaga ko Avatele Oneonepata e ola nei ha lautolu, mo e moua ai ko e 96 e ola. Ke he malē ha Lakepa ne kua fetoko ai a Hakupu Atua mo Vaiea, mo e kautū a Hakupu 268 e ola, ke he 254 e ola ha Vaiea. Kua uka e tau maaga ha Mutalau mo Lakepa ke he ha lautolu a tau feua kilikiki ke he malē ha Liku, ha kua fakaoti e feua he tō lahi e uha ka e nākai fakakatoatoa e tā. Kua fakatolomaki ai e tau feua kilikiki he tau maaga ha Liku mo Tuapa, ha kua hagahaga kelea ke he malē ha Vaiea he tō lahi e uha. Kua manako e tau tā fakahiku ke he aho 10 ia Mē, ko e aho Faiumu, kaeke ni kua mafola e tau feua, mo e tā agaia ua e pelē he falu a tau maaga. Pehē nā e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei, amanaki ni ke liu ke feleveia foki ke he tau vala tala tutupu ke he afiafi aho Tuloto, ka e ua nimo ke lata ia mo e aho feua sipote he aoga he tau fānau ikiiki ka fakahoko ai ke he pogipogi a pogi. Manako ai foki ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Viliko, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko ke he magaaho nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.